La diretrice generale de l'OMS, Organizasion Mondiale dea Sanità, a se ciama Chan. E ora l'altro dì, sensa star là a far tanti complimenti, la ga dita che a carne a fa mal. Mi no ghe ò pi vist, l'ò ciamada subito, ò fato un ciamo a Chan, e ghe ò dita: "Chan, ma Dio! Ma cosa ditu che robe là? Bisogna che te spieghe ben, parché ero co ti, cos'era, 2 mesi fa a San Daniele, che te se magnà na cosia intera de prosciuto cruo. E te credi miga che te si stata mal? Ma te doveva spiegarla ben." La se ga incartada, e ora apunto la ga dita che la se saria spiegada mejo, e son qua a farve la tradusion dela so intervista. Concedo la palabra. Ase a parola a la dotora Margaret Chan, directora general. Sì, che el diretore che sa tuto. Aplausi, tuti quei che sa tuto. Fa qua, già manda scusa. Mi no so. E ora mi... Ciao. Mi bisogna che spieghe mejo quel che go dito l'altro dì, de corsa. Parché anca mi fai fadiga a starghe drio. Te sa, te te svei a matina coi piat de a sera prima ancora da lavar, parché te riva straca morta. Dopo bisogna che te corsa, te porte i boci a scola. Vien qua a dir sempre qualcosa anca che no te sa cosa dir. E me son espresa mal. Domando scusa, me vare par tera, me vergogne. E ora, mi, se son stata mal, parché in Friuli, a San Daniele, a magnà na cosia intiera. Ma quel che voi dir l'è che bisogna magnar carne, sì, co giudizio. Sensa esagerar, puito. E el primo che indovina cosa e dove che l'è, el vince un bon panin col prosciuto crudo de San Daniele.